Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa fo sina day no, Omar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, iri wane hunkuna vida, iri ka iri ma te araŋ se bayaani no, mate kaŋ cine ni ga te ka haggoy da ni wane wande selleero, hay kulu kaŋ a go ga te nga wane selleero ra, mate kaŋ cine ni ga te ka na selleero contrôler ni wane selleero ra. Danga wane selleero ra, hay kulu kaŋ a go ga te nga wane selleero ra, mate kaŋ cine ni ga te ka di a ni wane selleero ra. Ni wane wande, wala ni wane ize, wala binde boro kaŋ day go ni hawzo ra, mate kaŋ cine ni ga te ka na selleero contrôler. Ni ga te ka na contrôler hay kulu kaŋ a go ga te nga wane selleero ra. A wane WhatsApp ra, hay kulu kaŋ a go ga te, nga nda may yaŋ no go ga connecter, wala binde appel no i te a se mayna ce, wala binde application fo dumi no go a se, wala binde a wane selleero ra, numéro fo nda numéro fo no go a se, i kulu marganta, inshallah. Inshallah, da ni ga ba ma di mate kaŋ cine i ga te ka wane te, ma iri vida guna dalla dalla kala vida ma koy nga me. Araŋ ma vida partager araŋ wane ɲa fo siney se ngey wane WhatsApp groupey ra, Facebookey boŋ. Da ni mana naanu iri se abonnement mo, iri ga ŋwaaray ni ga alfarma ma naanu iri se abonnement, inshallah. Inshallah, hala ba iri ga furo iri wane vida ra, iri ga fahamandi araŋ se kaŋ fondo no iri ka day no iri ma cabe araŋ se, araŋ mo ma du a wane bayra. Iri mana ka iri ma cabe araŋ se, araŋ ma koy ka te boro fooyaŋ kaŋ si araŋ se araŋ wane hawzuyaŋo ra, kaŋ a ma si hagu nd'a. Inshallah, boro kulu kaŋ koy ka hay fo te nd'a, kaŋ manti wo kaŋ iri na cabe nd'a, iri wo-din si guna, iri si wo-din tine zaama, inshallah. Inshallah, iri ka day no iri ma cabe araŋ se, araŋ ma du wane bayray wane, araŋ mo ma ka nafa nd'a, inshallah. Kaŋ manti ni kuukandiyaŋ, iri ma furo iri wane vida ra. Ok, masha Allah. Insha Allah, mate kaŋ cine i fahamandi nd'a, iri bay kaŋ boro boobo yaŋ go ga ne, mate no boro ga te ka wane te, mate no boro ga te ka wane te. To, insha Allah, application fo no iri ga goy nd'a kaŋ boro ga te ka wane te, mate kaŋ cine ni ga te ka du ni wane wando kulu marganta wane selleero, danga day ni wane selleero ra. Hay kulu daŋ ɲootiyaŋ kulu kaŋ a ga te ni wane selleero ra, ni ga te ka du a ni wane selleero ra, insha Allah. Insha Allah, application wane mo araŋ ma faham ka bay kaŋ boro si du a ni wane Google Play Store ra. Application i ga na gisi araŋ se araŋ wane description boŋ. Waati kulu kaŋ cine ni go ga vida guna, ni ga di vida maa, da ni vida maa naanu ya-cine. Alal misali, ni go ni wane YouTube wo ra ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di wo. Iri ma hin suuru hala a ma feeri. Da ni furo, iri ma connexion wo tunandi jina. Iri ma furo YouTube wo ra kayna, araŋ ma hin suuru kayna. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine alal misali ni furo ni wane YouTube wo ra, iri go ka. Araŋ ma hin suuru kayna. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni go ga di vida no ya-cine, da ni furo ni wane YouTube wo ra ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di, ni go ga di vida maayo ya-cine. Ni go ga vida guna ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di wo. Sohõ vida no ya-cine, ni ga di vida maayo ga fatta ya-cine. Sohõ ni ma ka ne haray, ni wane kambe ŋwaaro haray, ni ga di yaaji ize alhaali fo, wala i ma ne flèche ize fo kaŋ go ne ya-din, ni na naanu ya-cine. Za ni na naanu ya-cine, ni ga di ne ganda, ay kambayze gora ni se a ga neewo hantumay wo kaŋ go ga di neewo, ay kambayze gora nga ay ma ne a se application lien-a no. Za ni to ka na naanu konda nangu kaŋ ni ga te ka du application, insha Allah. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di wo application wo, a si kala iri wane carte mémoire-o ra, sohõ iri ga furo a ra, ka cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka na installer, insha Allah. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ i ga furo i wane ka application wo installer, mate kaŋ cine araŋ go ga di, application maa day ga ci Zelle Spain, sohõ ni ga furo a ra ya-cine, sohõ i ga furo a ra, i ga na installer, insha Allah. Mate kaŋ cine i ci araŋ se, araŋ ma si vida kokoro, zama da araŋ na vida kokoro, araŋ ga hin ka di problème kaŋ da vida kokoroyaŋo din kaŋ araŋ te, araŋ si hin ka na boŋ za. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ ga di application wo, a ga hin ka boroyaŋ no problème ya-cine kaŋ i si hin ka application install ngey wane selleero ra. Mate no ni ga ci? Waati kulu kaŋ cine application wo ni na feeri ya-cine, a cabe ni se ya-cine, manti OK no ni ga naanu. Ni ma guna neewo nangu kaŋ ni go ga di wo, neewo nangu kaŋ ni go ga di flèche izo kaŋ go ya-cine, ni ga naanu ya-cine. Za ni na naanu ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di, ni ga ka ne ni ga naanu neewo nangu kaŋ a ne ni se install wo. Sohõ ya-cine mate kaŋ cine ni go ga di wo, sohõ a ga install ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di a install. Amma za ni to ka furo a ra, a cabe ni se OK, da ni na OK naanu, ni ma bay kaŋ application wo a si installer ni wane selleero boŋ, insha Allah. Za a to ka furo ni se ya-cine, sohõ ni ga naanu ya-cine. Sohõ da ni naanu ya-cine, sohõ iri ga fatta ya-cine, araŋ ga di application wo a ga ka iri wane selleero boŋ. Iri ma application wo guna. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di application wo mo hara ne, ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ i ga furo application wo ra ya-cine. Za i to ka furo application wo ra ya-cine, a ga cabe i se ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di wo, araŋ go ga di mate kaŋ cine application wo ga cabe i se. Micro, contacts, call logs, file, media, calculator, SMS, mate kaŋ cine ni go ga di wane yaŋ kulu, ni ga yadda ma no, ma ka ne ni wane kambe ŋwaaro haray, ma no contacts. Da ni no contact ya-cine, sohõ ya-cine a ga kande ni se okko ya-cine, ni ga naana ya-cine. Za ni to ka naana ya-cine, mate kaŋ cine ni ga di a ga feeri ni se wo ya-cine, ni ma ka neewo nangu kaŋ ni go ga di, nangu kaŋ a daŋ "Yes, I am agree", ni ga naana ya-cine. Za ni to ka naana ya-cine, ni ma ka nangu kaŋ a daŋ ni se "Accept and continue", ma naana ya-cine. Za ni to ka naana ni se ya-cine, sohõ a ga kande ni se ya-cine, a ga ne ni se ma registration a new account. Sohõ mate no ni ga te? Neewo ni ga daŋ ni wane Google konto din kaŋ ra ni ga ba bayaaney kulu marganta i ma daŋ ni se. I din ya no ay mana fahamandi araŋ se kaŋ ni wane Google konto ra no, ni wane messagey kaŋ ni wane wando go ga hangan nga wane WhatsApp ra, i g'a envoyer ni se, da ceeyaŋey kaŋ a te, da hayey kulu kaŋ a te, application kulu kaŋ a installer nga wane cellulaire boŋ, ni wane Google konto ra, ni wane Gmail ra, noodin no i g'a samba ni se, i kulu marganta ni ga koy recording noodin. Sohõ mate no ni ga te? Da ni ka registration wo do ya-cine, ni ga ka ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ ni ga ka neewo. Ni ga ka neewo ni ga ni wane emailo daŋ kaŋ ni ga ba ma goy da. Mate kaŋ cine araŋ go ga di ni wane emailo daŋ. Sohõ ni ga ka neewo ni ga daŋ mot de passe kaŋ ga to chiffre hakku. Ma naana ya-cine. Za ni to ka naana ya-cine, a ga cabe ni se ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di wo, a ga cabe ni se mo haray ya-cine. Sohõ mate kaŋ cine araŋ go ga di wo, sohõ da ni ka neewo, a ga hin ga te neewo nangu kaŋ ni di WhatsApp chatting log din, a ga hin ga te ni wane cellulaire da manti ni na rooting no, a ga hin ga te a si ni no daama kaŋ ni g'a feeri. Amma mate kaŋ cine araŋ go ga di neewo, ni ga di call logs, call recording, SMS logs, email, contacts, going location, nangu kulu kaŋ bora koy, ni mate kaŋ cine araŋ go ga di. Sohõ mate no ni ga te? Ni ga ka ne haray nangu kaŋ ni go ga di wo, nangu kaŋ i daŋ turn off, ni ga ka ni g'i kulu tunandi ya-cine mate kaŋ cine ni go ga di. Ni g'a tunandi ya-cine, ni di kaŋ a tun wo ya-cine, chatting kulu kaŋ a go ga te nga wane WhatsApp wo ra, bora kaŋ ra, ni ma tabbatandi mo bora kaŋ ni ga ba ma ce banda gana din, a wane cellulaire ra ni ga application wane daŋ. Ay din ya no banda za sintina ga ay mana te araŋ se bayaani, bora kaŋ ni ga ba ma du a wane hay kulu kaŋ a go ga te nga wane cellulaire ra, a wane cellulaire ra ni ga koy ga application wane daŋ. Inshallah, ay ga cabe araŋ se mate kaŋ cine application din, da ni na seeti-seeti te ka ban, mate kaŋ cine ni ga te ka application wo tugu, kaŋ bora din koy si bay application kaŋ cine no ni go ga te ka goy nd'a, kaŋ nga wane ce banda gana. Ok, mashallah, mate kaŋ cine ni go ga di, sohõ ni ga ka neewo haray, boutoney kulu kaŋ go wiiyante, ni g'i tunandi ya-cine. Call record. Ni g'a on ya-cine, ni ma ka ne SMS log, message kulu kaŋ i samba a se nga wane cellulaire ra, ni g'a tunandi ya-cine. Ne mo da ni ga ba ma du a wane email kaŋ ni ga ba, a wane email mo hay kulu, ne mo ma tabbatandi kaŋ da bora go ga goy da email nga wane cellulaire boŋ. Ne wo da ni gonda bora emailo, ni g'a tunandi. Da ni si goy nd'a mo, da ni si ba bora wane email hayey mo, ni ga hin ga fay nd'a ya-cine ni ga ka neewo. Za ni n'a tunandi ya-cine a ga ni hã, ni ma daŋ bora wane cellulairo emailo kaŋ a go, nga wane emailo kaŋ a go ga goy nd'a nga wane cellulairo boŋ. Ni di da ni sinda mo, da ni si emailo bay, ni si a wane mot de passe bay, ni da si hin ga du. Sohõ ni ga noodin sottandi, ni ma ka ne contacts, a wane numérey do ya-cine, ni ma naana ya-cine, ni ma ka ne going location, a wane location, nangu kulu kaŋ a koy, nangu kulu kaŋ a go ga barbare, a wane nangu kulu kaŋ a go ga barbare, a wane gama ra i ga location samba ni se. Sohõ ni ma ka neewo mo, ni ga di neewo, nga mo ma tunandi ya-cine. Browser history, hay kulu kaŋ a furo nga wane browser ra, nga wane interneto ra ga te, i g'a kulu samba ni se ya-cine, ni ma ka ni ma neewo tunandi, ni ma naana ok ya-cine. Mate kaŋ cine wo din, install app logs. Application kulu kaŋ a installer nga wane cellulairo ra, i ga ni tutay ni se ka ne application filaana nda filaana no a go ga goy nd'a nga wane cellulairo ra, ni g'a tunandi ya-cine. Ok, sohõ waati kulu kaŋ cine araŋ go ga di, ni na wo seeti-seeti wane yaŋ te ka ban, ni ga ka neewo beene nangu kaŋ cine ni go ga di wo, ni g'a naana ya-cine. Za ni naana ya-cine, a ga ni sambu koy ni wane cellulairo parametro ra ya-cine. Za a kande ni ni wane cellulairo parametro ra ya-cine, ni ma ka neewo hantum sintina wo do, ma naana ya-cine. Za ni naana ya-cine hinne, a ga activer ya-cine. Sohõ mate no ni ga te? Waati kulu kaŋ cine ni ban ni wane seeti-seeti din sohõ day ya-cine, ni ma ka neewo, nangu kaŋ ni go ga di wo, neewo. ni ga naana ya-cine. Sohõ ne mate kaŋ cine da ni naana ya-cine, a ga ne ni se hala heure marje ka heure marje no ni ga ba hay kulu kaŋ a go ga te nga wane selleero ra, i ma a sambu ni se ni wane email boŋ. Ni ga hin ka za 2 heures, 4 heures, 6 heures, 8 heures, 12 heures, once in day, sorro folloŋ, zaaro ra sorro folloŋ day no i ga ni sambu ni se, once in a week. Haniizo ra sorro folloŋ no i ga sambu ni se hay kulu kaŋ a go ga te. Once in month. Hando ra sorro folloŋ no hay kulu kaŋ a go ga te nga wane selleero ra i ga ni sambu ni se. Sohõ alal misaali, i wo ga za danga i ga fay da a hakko boŋ ka ci zaaro ra, i ga ni sambu ni se za a te 8 heures ka 8 heures kulu, hay kulu kaŋ a go ga te nga wane selleero ra i ga ni sambu ni se. Sohõ i wo fay da wo-din boŋ ya-din. Sohõ waati kulu kaŋ cine ni ban ya-cine, waati kulu kaŋ cine ni ban ya-cine, ni ga ba ma application wo tugu kaŋ a ma si ye ka diya nga wane selleero ra, mate no ni ga te? Ni ga ka neewo, mate kaŋ cine ni go ga di neewo, ni ga naana ya-cine. Za ni naana ya-cine, sohõ application wo ga tugu no ya-cine, i ga ni hã ni ma daŋ code din kaŋ application da ni ga ba ma te ka application wo ka taray a ma fatta taray. Sohõ ni ga ka ni ga naana ok ya-cine. Za ni naana ok ya-cine, i ga ni hã, are you serious? Ni ma ka ni ma naana yes ya-cine. Sohõ neewo a ga ni hã ni ma daŋ chiffre yaŋ. Lamba yaŋ no ni ga daŋ, lamba taaci, mate kaŋ cine araŋ go ga di. Sohõ i wo kaŋ i go ga essayer no, i ga daŋ 1 2 3 4. Za ni daŋ ya-cine, ni ma save ya-cine. Za ni save ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di, araŋ ga di neewo application wo daray. Sohõ application wo, i ma a guna i wane selleero ra sam-sam, i si ye ka diya koyne. Sohõ waati kulu kaŋ cine ni tun application wo se, a na ni no problème kayna fo, wala binde ni bora selleero te hari fooyaŋ go no kaŋ application wo a si ga ni sambu ni se ni wane selleero boŋ, mate no ni ga te? Za ni to ka ka furo ni wane selleero boŋ kaŋ ni ga ce ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga diya. Za ni to ka ni naana 1 2 3 4, ni lancer ceeyaŋ ya-cine. Lancer ceeyaŋ, za ni lancer ceeyaŋ ya-cine, hinne application wo ga feeri ni se ya-cine, ni ga ni feeri. Sohõ ni ma ka ni ma daŋ ni wane emailo din kaŋ ni daŋ ni wane selleero ra ya-cine. Nga nda mot de passe hinne ni ma furo log in ya-cine, sohõ a ga kande ni ya-cine, inshallah. Mate kaŋ cine araŋ go ga di. Za to kaŋ ni ya-cine ni ban haya kaŋ ni ga ba ma te, ni ga hin ka furo neewo mate kaŋ cine araŋ go ga di. Neewo nangu kaŋ cine araŋ go ga di monture alhaalo ya-cine. Ni ga hin ka di hari kaŋ yaŋ a te danga hari kaŋ yaŋ i envoyer ni se ni wane haya boŋ hala ni si ga du yaŋ. Ni ga hin ka ka monture alhaalo ni boŋ, a ga ni cabe ni se selleero ra haray kaŋ ni ga hin ka te ka du i kulu marganta, inshallah. Mate kaŋ cine day a na i ye banda no, sohõ mate kaŋ cine i ga ni te no, inshallah. I ma ye ka ka i ma i kulu tunandi. I ga ni kulu tunandi. Sohõ wo-din wo, i fahamandi araŋ se kaŋ no-din, da manci ni gonda bora wane emailo, mot de passe no nda emailo, ni si hin ka goy da no-din. Mate kaŋ cine araŋ go ga di wo, sohõ i ga ka neewo, hide app change mode password. Sohõ ni ga naana ya-cine. Mate kaŋ cine araŋ go ga di wo, sohõ i ga ye ka ka daŋ 1 2 3 4. Sohõ nga ne ya-cine, i na gorandi. Successful. Sohõ mate kaŋ cine araŋ go ga di, araŋ di application no. Bora ma furo mate kulu kaŋ cine bora te nga ma di application wo din nga wane selleero ra, a si di a ma furo a ra. Binci kulu kaŋ cine a ga te, a si di application din koyne nga wane selleero ra, inshallah. Inshallah, mate kaŋ cine i ga ni te day no. Waati kulu kaŋ ni to ka furo ni wane Google konto, ni wane emailo ni kande a ra, za i to ka hay fo te ni se, a opte da ya-cine bora na ni connection tunandi. To, hay kulu kaŋ cine i sambu bora se, ni ga diya ni wane Google konto din ra, ni wane emailo ra, ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga diya. Emailo ga ci neewo, nangu kaŋ ni wane emailo boŋ i ga message din tutay ni se ya-cine. Nangu kaŋ message ga ka ni se ya-cine neewo, ni ga ka ga saba nda, ni ga di i kulu marganta, inshallah i ga ka ya-cine. Ni ga diya i ga ka ne i ga ni sambu ni se kaŋ filaana filaana no ya-cine. Inshallah. To, kala i ma ne araŋ se, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, boro kulu kaŋ mana faham, bora ga hin ka ka ay hã ay wane WhatsApp boŋ, ay ga ay wane WhatsApp limara gisi araŋ se. Zama ay ga bay kaŋ ma gar boro boobo yaŋ go no kaŋ i mana faham, ni ga hin ka ay hã no-din, inshallah, ay ga ni fahamandi mate kaŋ cine ni ga te. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.